Ruuk' aha' wilik qakamaj qa'n chiwach kiib' xamaan. Re' peet cholonik xqa'n chi riij 34 grafías pan Poqomchi'. Qa'n wo' taqe tijinik chi qiij hoj ixoq, jenaj chik re' chi riij taqe tusuuj wach q'orik, re' chik jenaj re' adjetivos, xqacholej wo' taqe kamanik i ayu' nka'n chu'nchel ruuk' aha' wilik xqa'n. Aha' wilik qacholej, qakoj ta naq pa ruman. K'aleen taq chajunaal hat-taq aj k'uhtuneel, hat-taq wich'iil aj cholonel, k'aleen taq chajunaal chi qakolaab' ruuk' aha' wilik i qacholb'al xqa'n chiwach i kiib' xamaan. Naqakojom rehtaal aha' wilik i xqilow, aha' wilik i xqacholej, naqilom aha' wilik chi riij qa-identidad cultural, chi riij qajunpa'liik, chi riij i qaso'. Noq re' hoj pues ma' nqayeew ta chik riwii' aha' wilik rikojariik qaso', je' wo' ruuk' qaq'orb'al, ma' qojq'orik ta chik ruuk' qaq'orb'al eh ru'um aj re' ajwal wach aha' wilik i naqa'nam chipaam i qak'achariik. Xqacholej chi riij taqe 34 grafías en alfabeto Poqomchi'. Ma' k'isiin ta wo' riwachil, ma' je', porque xqacholej, wilik taqe ma' qeht'alim taj, pero xqacholej chi riij taqe ajlanik, cardinales, ordinales, ayu' wilik i kamanik xqa'n, eh Dios taq aweh. Wuch aj cholinel, chiwach i laj junk'aam wili, Jorín, qojqan chik chipaam laj qaye'aab' wili, aha' ayu' xqak'ul i qatijinik, aha' wilik xkik'uhtaaj chi qawach, chiwach i xamaan xik'ik. Re' hin q'ee' nitoyxej porque hin jenaj chik tuutb'ees, q'ee' nipon chi niwach aha' wilik i tijinik. Re' wili nkanaa' chi keh taqe k'ijool q'ahxoq, re' taqe k'o re' cho k'ahchi' cho kik'ulik chi qawach chi qiij taqe loq, y nikanaa' taq pan akapew-b'al, aha' wilik xqatijuj chiwach i xamaan, aha' wilik xqayeew qakowiil chi qaju'junaal taq awuuk'. Ma' nqaq'eb' taq chi riij chiwach aha' wilik i qatijinb'al, aha' wilik taqe xkik'uhtaaj aj k'uhtineel. Wilik noq pech re' hoj nqaq'eb' chi riij i qaq'orb'al aha' wilik i Poqomchi'. Re' qaPoqomchi' q'ee' chik qojk'ixik chi q'orik. Y nayeew na taq rehtaal oon nkahnaa' taq kahnoq rehtalil aweh. Noq je' rikab' taqe kik'ulik taqe loq chipaam i qapaxiil Guatemala, re' keh ma' nkisach ta i kitinamiit, ma' k'uu ta kiq'oroq chipaam i qatinamiit ruuk' i qaq'orb'al i hoj reh. Je' ta wo' naq re' taq ne taq nqa'n hoj taq awuuk', wi re' hoj xoj'ooj chi b'ehik chipaam i qapaxiil, qojq'oroq taq chipaam i qaq'orb'al. Chi riij taqe ju'jun ha' wilik i kamanb'al, nkikoj taqe loq i qanajtir qamaam qati't. Najtir chaloq q'iij nkikoj taqe loq i qakaa', chakamaj i taqaa', re' re' k'uyinb'al reh i kikeem, re' re' ar kik'acharik chaloq najtir q'iij taqe loq i qas qachaaq'. Je' aj wo' re' taq hat was nichaaq', sahchik wach taqe hom, sahchik wach taqe kaa', sahchik wach taqe ke'lik ixiim wataq kaa', y nayeew wo' na taq i cuenta yu'naak loq' wiik' chik nb'aan, yu'naak ma' ntz'a'jik ta chik i kaa', sahchik wach, pe re' ta naq i hoj qayeew ta naq chi maak chi qawach aha' wilik i k'an chaloq, i najtir chaloq k'achareel. Nyeew taq jenaj nimaal taq suqkiil ak'ux eh también chi weh hin nk'am pan nikapew-b'al aha' wilik i kamanik xni'an también, y niyeew esfuerzo k'isiin aha' wilik xnitijuj, ntioxej reh aj k'uhtineel aha' wilik xiyeew kahnoq qana'oj chiwach i xamaan aha' wilik xqilow. Ntyoox taq aweh. Kooq ayu' chiwach loq'laj junk'aam wili, nqayeew taq risuqkilaal ak'ux taq chaju'junaal. Nqatioxej keh i molaab' Poqomchi' noq xkiyeew q'ab' qeh chi xojwih'ik ayu' chiwach i kiib' xamaan. Ar nqakoj rehtaal i hoj ha' ayu' wilik qachahnik, ma' je', chi riij i ritijiik nik' wach ritz'ihb'jiik i qaq'orb'al Poqomchi'. Wilik pech noq nqaq'or hoj aj kaxlan q'orik, xa re' la' nb'anik reh, ma' ti ta nqa'n wo' i kaxlan q'orik, xa nqaxepoj wo' hoj paam, ma' je'? Je' wo' re' nqa'n ruuk' qaPoqomchi'. Wilik pech noq nqoj'ooj ha' ta chik yuuq', ma' je', nkipahqaaj qeh mi qojchol q'orik pan Poqomchi'. Q'ee' k'ixb'ilal chi qeh, ma' je', nqaq'or chi ma' chik, noq hoj aj Poqomchi'. Yu'naak chiwach junk'aam wili, pues, re' i seño Berta, pues, xik'uhtaaj qeh, ma' je', nik' wach ritusariik ju'jun chi q'orik naqa'nam eh nik' wach je' ajlanik naqa'nam, nik' wach ritz'ihb'jiik taqe, ru'um noq wilik pech nqaq'or q'eq, q'an, saq. Xa re' la' ma' re' ta wo' tz'ihb'jiik nqa'n nik' wach nqaq'or i hoj, ma' je', wilik rikorkilal. Qayeew kikowil kik'ux wo' keh ru'um noq nqatioxej keh chi re' keh nkiyeew kijunk'aam je' taqe k'ijol q'axoq, jarub' ku re' k'ihik achii' keeb', ne ta naq nkiyeew kik'ux chi richoljiik ha' wilik qaq'orb'al Poqomchi', ta naq ma' nkik'ixeej wach. Re' wili kib' ixib' nq'oral taq awuuk', ntioxej taq aweh, ntiox taq aweh.